In ma kahlwem. Fahk se tola. El tuyak. Tuyak ahkolah. Aolla wowo lom an. Srolma fotosen mata. Limlim nuknuk ahkolah in liyeyuck live. Game se inge inmahsrlon Team Hercules, fin acn Tafunsak, ac Team FredRuuk. Esam. Vineyard live. Utyak kaluhluhk. Nice, nice. Na. Kuloh nuh sin tuhlihk nahtuhl, Senela Robert, Robert Foster, tuhlihk nahtuhl Foster. Ke service na wowo se laltahl uh, eltahl reni Starlink nahtuhltahl. Oruh nga kuh in live tuh mwesahs ke lwen mihsenge. Starlink se pa an repukpukengi. Na kuht tiac pac elyah ke battery luhn phone uh, generator se pac pa nga us na tuhkuh plug ke inge. Ma se inge. Oruh nga wi kowos ke live ke mihsenge lwen phone, nga tiac som. Fin oasr tuhlaklak se luo ke live uh, kom mongi mongyak ac si matana. Mweyen nga tiac fahsr nuh met, nga tuna, tuna nuh ke tari. Sritacl mihsenge. Inmahsrlon FredRuuk ac Team Hercules, fin acn Tafunsak. Eltahl warm up tuhfahna in tari. Ahkolah in muhtwacwacack. Ma se kuht akihlen puhla off se puhtatlac, piyacng ahksroksrokwack fihl uh. Tuh ma se tuhkuh tok an pa acn in oruh kuht fohlohk. Na oruh fin live uh fah oruh tuh roughlac, kuht lal koluk ke ma ke weather uh. Nga okahrkahr, tuh nga oruh in tiac arlac upac. Wi kowos ke game live ke lwen mihsenge, nga Lamos Jessica Reed Ele. Kom fin ma lwelah esam, tolu lom, sip luhk in fahsruh luo, kaki soko na ohiyac kuh, nuh ke farewell party se ahkoyuck nuh sin mwet tuhkuh ye kwewa. Esam ma ingacn pa ingacn mwe fahkwack lasr uh. Muhtwacn mihsenge lwelah. El Team Hercules. Chief umpire, the just Killing. First baseman umpire, Arkilas Iso, ac elos enenuh sie pac muhtwacn lwelah elos kahsrwelos ke third baseman umpire. In sifilpacna kalweni in fahk kuloh nuh sel Robert Foster, ma nahtuhl Foster Walker, ke service business se lalos, elos reni Starlink nahtuhltahl. Oruh ma som reni ah, rit leka molwelah. Akele lasr lal Berlin, Pene Taluka, Lekasra, third baseman umpire. Ac sroem, sroem. Akola. Akola. Inge na nga srackna pihtucki muhta, muhta wa, na nga tuyak, na tiac tuyak. Nga charge-i niyuck in tiac ullac. Nga kanglah os luo kuh iyacng ah. Tuh enenuh ma asrak na ke mongo. Kain se ke kom TV, na kom ke na mongo, na mongo. Enenuh pa nga pahla. Finsrak in oasr kuhiyuck nuh ke live se. Kuloh nuh sin mwet kahsruh piyac nga. In pwacye na free live uh pa kom tuh kahsruhp. Na oruh, nga ke fahk kuloh na. Nga soano na kahsruhp se sel Ritnel Tenas pwacma, mwet Saibas pwacma. Kamme. Fahk na parts ke field uh pa ingacn, pa muhnahs, kuloh liki acn se ingacn. Nga sruhk mwet ke tahng se nga in kuloh liki field, pacl tohkoh lom lal in field. Ye. Kuht soano kahsruhp se lal Rita, el ma ngan sifacna sang moul na rel lal ah. Kahlwem nuh sin Petro ke field muhtwacwacack ke game se inge. Kalpah muhtwacwacack. Game se inge ma kuht ahkkahlwemye. Srihke umbrella. Paisam sinelele se, esom lain. Sang tinne. Team Poktan. Kanna chat na su. Inen Ponpe. Se ngan srihke nimye lah kaolah win lalo. Misenge uh. Al Fred Ruuk ac Team Hercules. Esam wacngihn fahk ngan kahlak luhk, min nga live wacngihn team nga wi. Nels kuh in kahlak luhk tuh mwet el fahk ngan sasa kuh mem. Nga live re wacngihn wi team. Enenuh in kahlak luhk kuh in kwewana. Katsuo Alan Sikra. Catcher lun Team Fred Ruuk, Kai Fred Netlik. First baseman lun Team Fred Ruuk, Minaru Osamu Netlik. Second baseman, Archie, kola, kola. Fred Richard Sikra. Shortstopper, Chuchuko Vilbalik. Third baseman lun Team Fred Ruuk, Charan Penar Eric. Left fielder, Oche Osamu Netlik. Oi. Center fielder, Marcus Osamu Netlik. Right fielder, Isa Wilson Sikra, Isa. Albaran first lun Team Fred Ruuk. Kita aku lah kita mata. Okay. Mat na kaya. Siyuck Asna Honokan, London Jemai Sulawe. Sukohsohk. Ichiban lun Team Hercules, Piche, Jacob, Lee. Ma'am. Mwe tiketan se. Lale ta, lalo. Mwe tiketan an, Gilad. Gilad Malak. Lale ke pwet rongan talan. Enin muhta pa Setna yol, oasr ke pit inge, Setna post sia. Lah nom na suk sen ma ka. Pitcher, sing sing ena, Katsuo. Kaiche sang ena, pitcher. Pitcher Katsuo, ke peken. Pitcher, sing som na lang. Pavo, down point. Nice, pitcher. Thank you, running back, sang line up, pitcher. Pitcher singucl, shortstopper sruokya, ac first. Uniya na ra outs, Team Apple. Sing sing, Ian Alan Team Hercules. Chuchu. Hai. Masat na nem suk, ara son na wiga was. Kuht muhtwacwacack Toroko Palaces. El Katsuo, Nathan Merlin, Aaron pitcher, sing sing, Toroko Palaces. Ac singilyac Chuchu, ac sifacna sruokya, uniyac ke first. Sing sing ahkluo, kwewana Chuchu, ac suk ke na ke short, ac uniyac ke first. Tuhfahna muhtwacwacack sritacl se inmahsrlon Hercules ac Team Fred Ruuk. Sing sing, Scooby, taulung. Ac sruhnguhl lah tuhsruhk Pabo. Mois suwohs. Tuhsruhk tuh Pabo. Sing sing, Scooby. Scooby, lau, taulung. Pitcher, Katsuo Sikra. Also, Skyche sang wana Scooby. Pitcher Katsuo Sikra. Wind up to pekin. Scooby singil, Fred el saukla. Oh, out. Kahto na pwacye sritacl inge. Kwewana challenge se volek. Kwewana challenge se volek. Sritacl inmahsrlon Team Hercules, fin acn Devonshire, Team Fred Ruuk, fin acn Lelu. Oche Osamu Netlik, Kai Fred Netlik, Mino, Osamu Netlik, Marcus Osamu Netlik, Sharon, Eli. Lost. Fred Richard Sikra. Lost. Kera, DH, Isa Andreas Isa. Katsuo, Muro. Kahlwem na. Katsanga tolak rangan na lah kahlwem ko los. Fin kahlwem del react heart, fin dena kom react sad. In fact se tuh luhk nga koflah liye wo. Kuht ingena soenna ke. React, react. Kuht srackna ke box se met. Bottom pa inge. Okay. Srackna score 0, wo, wo, 0. Nga liye heart ac thumbs up. Kuht muhtwacwacack, kuht muhtwacwacack. Sringsring, Ngichipang. Oje, Osamu Netlik. Picha. Ichiban, one team, Petrus. Ella. Piche, Piche Net. Luhn team Hercules fin acn Devonshire. Yes. Esam kom fin liye ne laman. Tuhluhk, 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 kom muhta na, nga wi kom tuh finne tuhluhk lah nga srihke in falo ka na yohrohr, nga tia so. Kuht muhtwacwacack, tuhluhk ke game uh. Oje, Sringsring, pe lo luhn Team Fred Ruuk. Time ball, el pa kasrala ke first. Ball se, one strike, sang lal Oje. Kuht enenuh in kasrala, kasrala. Phone in te, phone la tara tulokin ye. Right up. Pastor, my sense. Oje, sang lal. Sasel sel elo, Chi Ala, Chalar Jackson, el yayak na tisa. Alala koluk ke kom liye, atren matak piyen. Ma ke fat se kara pokpeni. Sringsring. Kai Fred Netlik. El swing and miss. Kai Fred Netlik. Piche el akola. Ngetai. Akola. Akola. Malakai. Inside ball, ela ball se. Strike se sang lal Malakai. Tafanang box se met. Wangin uchakan Team Hercules ke sringsring lalos piyen. Elisa in lal ingena. Patakola liye. El kepeken. Kai e sike sang ball se, ela ball se. Strike se sang lal Malakai. Out se tari nuh sin Team Fred Ruuk, Malakai sringsring ingena. Picha, picha, el akola. Right up. El kepeken. Kai el sikil patinge, sie na sip. Ela ball luo. Strike luo, sang lal Malakai. Kom fin muhta America, kom Bluetooth oyang phone tuman nuh ke TV an, kom liye tuh ac kahlwem pac. Kai el sringil tuhsruhktuh foul ball. Srackna ball luo. Strike luo sang lal Kai. Out se tari nuh sin team. Srackna Kai sringsring. Batter Kai Fred Netlik. Picha, picha, el ngetang sapwacma. Kai el swing the boom, dale, boom, dale. Siyo, siyo, banana. Strike out. And next batter. Osamu. Sainela. Minoru, Minoru Osamu Netlik. Minoru Netlik, sringsring, London, Fred Ruuk. Hel, picha akola, dan sapama, sapama. Falakin, falatla. Hel, tuh takihlen cheerleader luhn Fred Ruuk elos tuhkuh. Picha akola. Right up. El kepeken. Picha na falatla, ela ball luo. Paing kom kom in tuhpan alu sap ma in kacl uh, wi ke live ke inmahsrlon Hercules fin acn Devon Zak ac Fred Ruuk fin acn Lelu. Sringsring. Elo, Marcus, Nathan, Osamu, Netlik, Tepo, Osamu, Ebre, M. Minor single, tuhsruhktuh foul ball. Strike se sang Lionel. Minor, Netlik. Sarpo pa ngan, kosrangan ngan check ibe temperature lan phone na ta jain te ala phone la. Out luo, phone luo, strike se nuh sel Minoru. Pitcher, the shot Minoru. Na sringsring Minoru, Minoru. Ai, wona, wona. Wona. Kitin na talak pac se. Siki pacna paing kom ke game inmahsrlon Hercules fin acn Devon Zak, Team Frederick fin acn Lelo. Tuhfahna in muhtwacwacack ke ma Minoru suhpwacr kol se. Ela Richie Elsa. Kwewana team luhk uh, nga upac wapah. Wapah. Sruwasra kwewa. Sruwasra. Yen saka. Full gas. Full gas na upac team luhk uh, nga jeluhngse fuhlwelah sie in utyak. Mwe fahk se fin oasr mwe ohiyac ingacn, tacl sapwacma, sapwacma. Tiacna upac kuh in suk yoyak, nga na pa muhta e luhngse lohm se ma ma sahlah inge. Lish kola nimuhkah, lish mwe ahkoyau nimuhkah. Sapwacma, sapwacma, nga liye oasr kopi kaka. Kuht fohlohk nuh ke game uh. Inmahsrlon Team Hercules fin acn Devon Zak ac Team Frederick fin acn Lelo. Sringsring, TK, TK, Nathan, Ruth, Sam, Balsis. Wasana upac game se. Pitcher, Katsuo, fuhlahkihn TK, sruhnguhlak som nuh lucng. Minoru el ngwetwack, bat se inge sreyuc muhtahl, el mutullac na saukla. Esam, team soko na ito sel tahl uh som lain team Poktang. Team Poktang pa srackna an relax, sano lah sel tahl uh. Ooh, strike out se reckless se, strike se, strike ball reckless se, Katsuo. Two strike, reckless se, ela, pitcher, Katsuo. Samat na pwacye. Ela el fuhlahkihn ball strike inge. Ac Richie el jeluhngse fuhlweack. Wo se fin esam. Ela tuhlihk se inge Richie. Alex Killing, sruwasra, wo sringsring la, ac puhs luhn omrale la oraclah ke game lal Dalmina. Richie el fuhlahkihn nuh tok, fuhlahkihn nuh tok, ela lukep, tuh pwacye. Richie el oasr ke second. Ball. Ke sang Lionel, check, check. Oh, lohm se pa. Pitcher, Katsuo, Chicago na. Oh, kayak. Oh, kukyak. Check, check, sruhnguhlak. Wek karate. Wek mukul yak yuse. Srihke in saukla. Na ke paol. Wow! Wih! Check, check, el sruhnguhlak, el sruhnguhlak, Minoru el pret, apaka inte, el ao sakla, saukla. Kaluhluhk, wi kowos ke kaluhluhk ke kitin pacl. Sifilpacna fohlohk nuh ke game uh. Sringsring, Charler. Charler Jackson, muhtana fin acn Kansas City, tuhkuh in tuh wi yakyu. Engyeng yak pacl uh, engyeng yak. Engyeng yak tuhsruhk nga srackna tu. Right, ball se nahtuhl Katsuo. Charler el lohsrokak pahtuh, ahkolah, ahkolah. Charler el single tuhsruhk foul ball. Runner srackna ke second, foul ingena ke Charles, foul ke strike luo sang Lionel. Pitcher Katsuo sika ahkolah. Runner srackna ke second, ac out. Tuhfal ke muh nga muhlkuhnlah masrinsral luhk uh ngan fuhkuh. Swing and miss. Bundale, bundale. Tiyo, tiyo, banana, tiyo, banana. Strike out. Yato. Kali nga ke sritacl uh. Kom tiacna kuh in predict lah meac fah sikyak. Elan el finne wo ke ma se ingacn, el kuh in tuyak ac koluk ke ma se tok uh. Pa inge wo tuftufiyacn sritacl se inge. Meac? Eh? Suc? Ma sritacl se inge. Aha. Wes Afi Paola. Alamlam lain se fuhkah ke eng se nga tuhkuh os. Al Sringsring. Marcus. Marcus Osamu Netlik. Ih, tiacna pwacye. Pitcher ahkolah. El wind up. Sepakem. Marcus el tiacna ispalatlah, ball se. Strike se sang Lionel Marcus. Srackna Marcus sringsring luhn team Petrus, pitcher wind up. Wacngihn out, wacngihn utyak, pitcher ahkolah. Marcus el sruhnguhllah, check, check el kuh in na sauklah. Petrus. Petrus, Charles Kaplan and team Petrus. Chichi boy, Billy, Barry. Out se nuh sin team Petrus. Pitcher, Laka. Wind up, el ke paken. Chuchu sruhnga, fuhlwactlah, el ball se sang Lionel. Chuchu. Wacngihn utyak. Pitcher, pitcher, Laka. Wacngihn utyak luhn kwewana team inge. Kwewana nguhlnguhl suwohsra. Chuchu el sruhnguhlack, sruhnguhlack, som na tok ah. Toroko ke saok, tuhsruhktuh tuhfahlah. Chuchu el enwak nuh ke second. Kuht soano el tukilya, el tukilya. Wo, wo. Kahto. Chuchu el sruhnguhlak ball se ne tokol. Shortstop. Torokrok pal se sel muhtana e, tuh kahto kuh, tuh kuh in sruok. Tuh pa tuhfahlah. Al, sringsring. Ella, Sharon Benor, Elise Lasha. Ake Elise Loknge pa tuhlihk se sringsring inge. Utyak nuh ke live free se luhk uh. Sharon el swing and miss. Swing and miss. Runners at last second. Out se nuh sin team Petrus. Pitcher, pitcher, check up, net. Sharon el se loga pa. Sringsring. Bun tale, bun tale. Siyo, siyo banana, siyo banana. Wona Sharon. Strike out. Kuht live, tuhsruhktuh kuht ngalkin pac tuhlihk wiyacsr. Ella pa won ena pa ena ke kahlak la. Orete sruhnguhlak Richie el. Saok tuh oasr na ke bleachers se. Kuht akihlen engyeng yak luhn nacna in sifwack pa ukuk yak na won soko. Hel, Barrett Sigrah sringsring. Barrett Sigrah. Lili el muh na ten, na na ten. Sringsring, Barrett. Kevin Mashon, Team Hercules fin acn Devon South, ac Team Frederick fin acn Ruk. Barrett el swing and miss. Chuchu el enwek, tuhsruhktuh safe. Check, taulangel, kahlwem, tuhsruhktuh call el muh safe. Safe. Hel, Barrett Sigrah sringsring. Tuhfal. Tuhfal ingena. Min wacngihn utyak. Kwewana team Ruk ah. Barrett el sruhnguhl la Richie el ahktuyak na ngial selihk. Ella Richie el ngial selihk na ball se. Ngiahto na pwacye sringsring se. El oraclah sruhnguhl la ball na moul se Richie el ahktuyak ngal selihk iselihk. Hel, kuht sifilpac malkanot ma se na kolala sritacl fuhkah se pac oreklac kuht ala fwefwelac ke liye uh. Hel. Kuht oasr na me sret na fahna muhtwacwacack ke ma e alek kahto sritacl kuht liye. El srihsrihk. Pitcher el puhlakihn strike se. Strike se. Pitcher, Katsuo. Ingena nga ekuhllah last name lal ah, Katsuo Ele. Ma na elan wi Ele. Pacl ac sruhnguhl na tok uh, ac sruhnguhl na tok uh, el Isa Andras, el sauklah. El rat na korok se na tuh nga usruk ke pacl tolu, ac sauk. Sruwasra. Sruwasra na pwacye team Nuka inge, soenna sutyak. Soenna. Pacl, Ela. Echei. Echei. Intin sa lik se. Mata siap piang ala intin sa tuhlihk se. Atuan soenna sutyak luhn team Nuka inge. Late. Oh! Ac singucul tuhsruhktuh pa obo. Late soenna sutyak, kwewana sruwasra, kwewana ngulngul. Tiac luhngse volena. Kuht kuh in fahk muh talsro wosh. Ac singucul tuhsruhk tiacna sruhnguhl. Ela. Pitcher Katsuo Ele. El puhlakihn pac strike se, sruhmuhnyuck tuhlihk se inge fin acn America ma tuhkuh liye ke ma tuh pwacye. El, Echei over. Kacl pa ingacn, ma na tuh el pahpah overnight ale. Pa tuhlihk se srihsrihk inge. Tuhlihk intin mwet yakyu yohse pa inge. Wacngihn na pwacye, wacngihn na pwacye score. Kwewana wacngihn na pwacye. Oh! Pun tali, pun tali. Zero, zero, banana, zero, banana. Strike out. Ela Katsuo Ele. El ingena tilac Sikra ke srihpen nga sifacna ekuhllah ke pwepuh luhk sifacna. Wo! Komtahl tiacna liye tuhsruhktuh. Ela PJ se kuh netel puhlakihn na srihsrihk moisuwohs se. Aluhkuhllah PJ som nuh tok ah. Ac el ingena oasr ke first. Kaena ke nga fahk ah, wacngihn na, nga wacngihn utyak ne ingena. El PJ, Congressman Katsuo Ele. Rokrok el saukwack, Red Sikra. Red Sikra el saukwack. Oraclah out tolu. Komtahl ma ma. Srackpacna wacngihn utyak. Srackpacna wacngihn utyak. Kwewana sruwasra. Late sruwasra. Wacngihn na pwacye mwet. Wacngihn na pwacye utyak. Nis kolan America, nga enenuh in suhpweyuck me kolan lucng ke tape ma sahlah se ke lohm lutlut fin acn Lelu. Eis, kakelin se lah ma welya ma lele. Pitcher, pitcher, Jacob Ned, Lakola. Windup, the second. El pun, el saok na tafalah, tafalah. Ke Allah Abraham. Ke Allah Abraham el oraclah pun se. Scoop it tauleng el latu in sruok. Tuhsruhk tafalah. Tafalah na pwacye pun se. Srackna sruwasra, srackna likkeke, srackna fal kahs game se. Isho Wilson, Isho. Kuht kuh pac in ekuhllah muh Isho Wilson Sikra. El oraclah pun se, Richie el sruhkwack, uni first. Safe. Safe on second and out on first. Ya, tohsringsring se lal el loh ah. Ac moi pac suhpweyacn ball ah oruh el out ke first. Kal score. Ac tiac wacngihn. Score. Score el wacngihn na pwacye. OJ Netlik. OJ Netlik nahtuhl Osamu Netlik. El pa sringsring. OJ sruhnguhlak som na tok ah. Tum ke solar se luhn ma lutlut lac lah. Score! Wi kuht ke score! J srackna 0. Ke Allah el sifacna pahsrapahsr na nge pahsrapahsr nuh sun lac third. El pahsrapahsr nuh ke na sun third base. Pahsrapahsr wo, tiac pahsrapahsr koluk. OJ, elis ma se lah nga tuh soktok. Pun tali, pun tali. Zero, zero, banana, zero, banana. Strike out. Oi, mwet uh sim. Mwet uh srackna sim. Kom tuh oruh mukwikwi live uh. Kom oruh mukwikwi live uh. Kola, kola, kola. Pitcher, pitcher, Ned, Laura. Al eng se pa tuyak. Eng ye ngwac. Fin wacngihn live uh, kom orok ke tuh srihk in tiac arlac ngal in srem ke eng se. Sringsring ingena eluh kai. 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 Talan Starling God. Letra kana. Asara. Kai. Kai, single na meta, single na meta. Kai, sifilpac single, Richie, sifilpac uke. Asal kacl tena. Tafaela. Kal no. Fun na mwet tolfoko it nge kuhtuh liye live se inge. Mwet se tala se suhpwacma nuh ke Cash App se in molwelah Starlink se. Kai Fred, srackna sringsring. PJ ngwetacng srihmi. Ai, falakit. Kai srihmi. Wow. Score, 0. Kom pahngon oasr, som na oasr score. Srackna yen saka. Srackna sruhwohsr team luhk inge, sie luhngse in oasr utyak inmahsrlon team Frederick fin acn Lelu ac team Hercules fin acn Tafunsak. Eng se pa kuht akihlen fototo me, o, kaun sifacsr. Kuht puhla puhla lumlumlah luhn enenuh. Srackna Malachi sringsring ingena. Runner ke third, full count. Out two, wacngihn utyak. Pitcher. Out two, wacngihn utyak. Pitcher. Kai srihmi. Foul ball. Elos, el won tuh sringsring. Ac kuht ahkolah in liyelah meac el ac use kuht in kuhnglah ke lwen mihsenge. Score! Ac srack pacna 0. Full count from Lionel Malachi. Wi kuht, mwet srackna fal lac, kuht srackna upac. Ahkolah. And white top to Pepe. Wi, kai taran Starlink ah, fukfuk uh. Ma sacna, ine sacna, ine sacna. Srackna full count. E kane. Au. Pa nga atacn mwekihn se koflah fahk muh, ma mwet nge siyuck na nga, sruhnga, nga mwekihn tari fahkwacng pacna. 9-3. Srackna full count sang Lionel Malachi. Runner Ke, kuht off se pa ya mengi. Tuhsruhktuh nga tu na kuh, kom fin ahkolah owo se tukun orekma lom an, sisot, ac tiacna paolah. Oh! El sukyayak. Singucul na nga. Sokora neke kaya kakal. Srackna runner on third. Kai srackna sringsring, out two. Full count nuh sel ingena. Pitcher. El ahkolah, el toptaken. Alatlah, sahfallah, kai on third. Runner on third. Kal ingena tuhfal. Team Red Crew. Ingena tuhfal runner se. Ke alu elasr third. Ac kai elasr ke first. Ingena score srack pacna. Atro, eh, atro. Minoru. Etweyuck. Etweyuck pac luhk ke sringsring wo lal. Sringsring lal elan. Etweyuck ke fokoko kuht soano lah sritacl fuhkah se tuh use. E, sruhnguhl lal eto. Ngael, ngael. Ella, Shalor, Shalor Jackson. Muhta e Kansas City, tuhkuh na el srackna korof se nahtuhlah osrok pan kawal na saure. Kom dai ma me. Srack pacna atro, eh, atro. Srack pacna asrawohsr. Eh, ka mese. Eh, mia se ke an. Ya, tu na pa ye team nu. Team nu ka nge. Eh, pa ke kas ngan. Pok ahkahkosr. Wo. Pok ahkahkosr. Sonna asutyak. Pok ahkahkosr. Wasana upac team soko. Team Hercules. Eh, ma koluk se. Ela Elisha na announcer se. Engineer ang Team Hercules. Catcher, Scooby, Taulang. Nine. Taulang, Taulang, Taulang. Nine. Catcher, catcher. Woo! Three. 9-3. Ine sacna. Kal, kom fin lohng password se, fahk ma ke, sorry, tiacna, na smet kom show, eh. Kom na ra koluk la live se la ka. Ela pon se kahsruhsr. El safe. El safe. Nga tuhlaklakyak ingena. Mweyen nga fahk muh mwet kom sim siyuck. Min nga sruhnga, nga mwekihn fahkot mena. Kom fin fahk kom luhn mwet America inge, kom nuhnak muhnahs, nga muhta na ngwetacng. Tari fuhlweacng ngan live. Richie Eshengen. Miss. Ella. Pitcher. Aksuo ele. Richie Eshengen lah ball na ball se som ne tok ah. Ella Richie nahtuhl Versilin Alik. El ma kahlwem pa. Eshengen lah ball tuhsruhk. Two bases. Two bases. El ac som. Oasr e ke second. El Usahlak. El lah Richie. Richie Alex Kili. Eshengen lah ball se ne tok ah. Tuhsruhk tuh tiacna, elos ma tiacna home run se. Tari. Copy ah score se. Check, check, el lah pon se. Yamasa. El lah Minoru Netlik el tuna eke first lal manang ya selik ball se na e leo. Kewana. What tuf tuf now bashing the London. What tuf tuf. Katakalin sing pa sibe. Kak nge kak. Jolare banda shot. Foul ball. Afi. Sipacna afi. Tashat na oasr pacl pacna tashat. Jolare lah pon se kain kain. Oh! Sritel Samat. El oraclah dive na kahto se. Kahto dive se, oasr ke game se inge. Oruh oak se inge pa tultul lah kuht sifil into. Reed, fin ma sac lah fon tikuh, kom nak manas mo ngena. Oi! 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 Lili! In rekak score, score. Score na met. Score. Rat na met. Jordan Luni second. Palakin Narin first of all. El lah Uchak luo luhn Hercules. Pia. Tanrek kata. Second baseman, third pitcher, 3 and 0. Ingena score el 3 and 0. Ti sangi. Oce. West Starling. Sensen ingena singsingan maru. Well, Team Hercules el 3, ac Team FredRuuk el srakna 0. Runner el pihsrapasr. Ball se, pene lallangolngol, liye na lah ball se patatle el, yemen na pahsraclah. Tuh ngolngol wo ac pahsrapasr wo. Oce sipac sringel tuh som na lang ac som na tok. Al, sroksroki inyek, af se inge tultul na sroksroki inyek, ac sroksroki ball ah, sroksroki mao, pacl na sun ke slide. Ball ke strike luo sang liner, Eche. Runner ke third, out luo. Out luo. Out luo ingena. Katsuo Ele el sifil tok, tuhsruhk low ball se. Tuhlihk se pitcher ingacn muh Nathan Merit Aaron Sigra, tuhsruhk ke kolok sinena nga ekuhllah elan wia Ele. Ke srihpen Reed el tiac kuh in pitcher luhn Ele, na Katsuo lah tari aol Ipsen. Ball luo, strike luo sang liner Eche. Al af se inge, eng se inge. Oruh kuhtuh fahluhk. Suhpwacr na foul ball. Suhmaht pitcher, suhmaht tuhlihk se sringsring inge, tuhlihk se inge inel pa Eche, ma nahtuh Kofanai, tuhlihk. Oi, sruhnguhl na lang, na wela. Eche. Eche sruhnguhllah ma se na insengi, insengi. Na, oruh, utyak se oreklac sel Ben Saman.